Ay, boladı, yaqshı, kelip turıń úyge, joq bolıp kete bermey. Boptı, yaqshı. Sizler hám barıp turıń úy betke, bola ma? Haw, mınaw bayaǵı kittay bala ma? Úp-úlken jigit bolıp qapsań ǵoy, á? Ózim bir saǵan aqsha bereyin. Morojnıy alıp jerseń. Qoy, birden almay-aq qoyayın. Bir ekinshi, úshinshi aytqanda alarman. Á, yaq, kerek emes. Haw, bul ne almadı eken? Jáne bir aytıp kóreyin. Haw, má, ala ber, ala ber. Endi ne qılsam eken, ay? Alsam ba eken? Qoy, úshinshisin de ala qoyayınshı. Yaq, kerek emes, raxmet, aǵa. Jáne bir aytıp kórsem be eken? Ay, qoy, aytsam alıp jiberse, qaltama sap qoya qoyayın. Ay, yaqshı onda. Óziń bilerseń. Al, boptı onda. Yaqshı. Ay, balam, aǵań aqsha berip atqanda alıp qal. Erteń aǵańa uqsap biznesmen bolıp keteseń ba? Durıs emes pe? Aqırı kóre almadıń. Awa da, aǵasına uqsap biznesmen bolıp júremen ba? Raxmet, aǵa. A, boptı onda, yaqshı, kep turıń. Yaqshı onda. Aman otırıń. Aqshanı maǵan berip qoya ǵoy. Joytıp alarsań, ber, áke. Magazinnen zat alaman. Al, balam, oylasatın gáp bar. Al, ayt endi. Erteń seni úylendiremiz. Aha. Úydiń turısı anaw, ya remont isletpediń, ya aboy baspadıń. Tap sol aboyǵa qarap turǵan joq shıǵar solar. Al, qaraydı. Erteń aytadı ǵoy, aboy joq eken úydiń dep. Qoya qoyınshı, tap sol qız aboyǵa qarap turǵan bolsa, úylenbey-aq qoyǵan bolsın. Ay. Sonday, Quday qálese, 3-4 aydan keyin toyımız boladı. Oybay, sonday ma? Awa. Nima, sizden bir nárse sorayjaq edim men. Aha. Nima, úyińizde aboy bar ma edi? Aboy? Yoq, aboy joq al. Onda siz benen birge bola almaymız. Ha? Sasha, Sashka, bayt etpe, davay, normalno iste. Andrey, ana, neler, tovarlar túsip atır. Assalawma áleykum, aǵa, qalaysız? Wa áleykum assalam. Jumısqa alasız ba dep kelip edim ǵoy men. Sol, men stroitelniyǵa qızıǵatın edim da. O, как раз podsobnik kerek bolıp turıp edi ózi. Ha? O, dokumentler saz, dokumentler saz. Úyińde aboy bar ma? Aboy joq, yaq. Ya, onda keshir al, inim. Sashka, davay, Sashka, Sashka, bayt etpe. Assalawma áleykum. Mashinaǵa tonirovka basıp jiberdiń be? Boldı, boldı. Úyińde aboyıń bar ma edi? Yaq, yaq, aboy joq al. Mashinaǵa tonirovka basqansha úyińe aboy baspaysań ba? Assalawma áleykum, aǵa. Wa áleykum, Begis, qalay? Meniń atımdı qayaqtan bilesiz? Ay, tómendegiler aytıp edi ǵoy. Xosh, xızmet. Mına aboy berińshi, úylerdi bir sıp-sulıw qılayınshı, jumıslarım hám júrispey atır. Boldı, bizlerde tórt túrdegi aboylar bar. Arzan hám sapalı. Júr, kórseteyin. Yaqshı, aǵa, onda kóp-kóp raxmet. Megaǵa da jap-jaqın eken zdanieńiz. Boptı, yaqshı, al, kelip tur. Ey, ne qıldı, eplep pe? Awa, ketti. Boldı, malades. Endi kim bar? Endi Gersotta turǵan Mahmud degen jigit eken. Mahmud? Awa, úyleriń, davay. Ey, endi men tonirovka satatuǵın bolıp oynayman. Onda men stroitelniy bolayın. Ой, красивая, ой, на. Al, jigitler, aman bolıń, saw bolıń. Quday qálese, kórisemiz. Áziz jora, qáte sóylegen bolsam, meni keshir. Ózińe qarap júr, jora. Paraxat aǵa, ózińiz jası úlkensiz, ózińiz usı balalarǵa jol-joba kórsetip, meniń joqlıǵımdı bildirtpeń, aǵa. Qárekeńdi hayran qaldırıw ańsat emes. Bılay hayran qaldırsań boladı. Bazar bar ma? Bazar, bazar! Brat, usı bazarǵa júrseń, 5 kúnnen beri pustoy turıp, bılayınsha aparıp tastayman. Yaq, kerek emes, brat, taksi shaqırıp qoyıppan. Taksi ne qılasań, 1-2 som ózim-aq bereyin, júr. Yaq, aǵa, men mashinada júrmeymen. Alo? Alo, assalamu aleykum, Ájiniyaz Ótepbergenov. Bankten shıǵıp atır edik. Kredit sorayjaq. Ne ǵoy, ele aylıq túspey atır edi da? E, dım qısınbay-aq qoyıń. Aw, ózim-aq qaltamnan tólep turaman ǵoy. 30-40 million ushın sen-menlikke barmay-aq qoyayıq. Endi usınday waqıtta qaraspasaq, qashan qarasamız? Aw. Assalamu aleykum. Wa aleykum assalam. Mashina satıp alayın deymen. Aha. Mına baslanǵısh tólemi. Quday qálese, ocheredim 2 jıllardan kelip qalatın shıǵar, ya? Ya, 2 jıllap kútip júreseń ba? Mashinalar avtosalonda qur turıptı, pustoy, hesh kim minip atqan joq. Mine keldi. Qálegeniń barıp minip kór. Mına aqshańdı alıp qoy. Birinshi, saǵan mashina unay ma, unamay ma? Unasa, kewilge shıqqanın bererseń da, inim. Metan quydırıp ketiń da, brat. Ya, ya, raxmet. Neshe kúnnen beri pustoy turıppız. Benzinmen júretuǵın men. Bizlerge metan quydırsań, bonusına shay iship keteseń, odan keyin saunada otırıp keteseń, akciya bolıp atır, saunada júr. Ájiniyaz! Ha? Ne qılıpsań? Túngi saat 12 boldı ǵoy. Aw, kóshege shıǵıp aylanbaysań ba, ana jora-moralar menen bilyardqa bar, saunaǵa bar. Aw, ana Náwbáhárdiń bayı degen bir ketse bir aylap ketedi deydi. Biziń bay úyde otırǵan tek.